Saat ini kita akan bincang-bincang kepada Bapak Ama Yustina Giawa dari Orahili Gomo, Kabupaten Nias Selatan. Beliau adalah tokoh adat juga sebagai tokoh agama. Beliau sudah berumur 82 tahun. Sebagai keturunan bangsawan, tentu banyak tahu dan mengenal tentang budaya Nias. Karena itu, mari kita dengarkan apa kesaksian beliau tentang pakaian orang Nias zaman dulu. Iya. La, ada mana? Ma'u ila dan. La. Tapi dua jenis. Hadia manu, ho, ama? Tenga, dua jenis tingkat jamake. Na niha, niha aka numana lah, tamane. Tebai fake dua naoma. Ha sa naoma. Ada lamane sisa naoma u'i. Karena saya taruh dah, ya, sidu. Belum ada tahu kita harus naoma u'i. Sidu. Tapi na ndronga-ndronga ma'i fuji tokoh-tokoh banua, harus zua naoma, irugi ozan uka wong. Maka dengan yayawa, oho, baru oho. Ba khöda, ba khöda, langsung ba khöda. Mungkin föna-föna wa'atubu gunoi so danoso. Ba irugi me tubu da'o sa inaku manö halalunia da wanoso. Lau guna'ö göi ia nukha, lau guna'ö göi ia, adia ia dö. Si'e. Si'e. Folokhoi wah. Lau guna'ö göi ia na ladra-dra na mola'o köli'ö hihi luha. Cuma abö aro, abö. La. Sabölö aro hihi luha, ono kohou. Ada. Da'ö iguna-gunania meföna. La, na si mane e dawi ada urongo boro tapi ya lui-lui. E dawi, ma lui-lui hadi tola kila be ya. Ba ya, ya, mana da'ö fi töma, e dawi atau lui-lui, oi muru bala da'ö. Oh, tola buki mokuna ya, ya, maka mokuna, ya. Selain moroi ba gu'i nomeke. Ya. Paling oföna zanea de ladari. Si ada zi oföna. Ada zi paling oföna. Ladari awena itete ia dania isitö. Isitö. Aefa nisitö göna. Aefa göna afasi. Afasi. Si manö kama tohuania börö. Tamane samake afasi de atau mulai ba isitö faoma göna afasi Nias berkeadaan. Börö abo macu. Nias oföna. Börö na ni'öli da'ö ma. Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Na afasi manö meföna paling sedikit 35 safasa. Si 35 dra ma hauga kira-kira. 6 juta ya, ya da ba ke. 6 juta sabua baru. Lö safasa. Safasa. Tölu mete cobo, tenga sarai wa föna sobo. Ba sabua baru. Mahal ya. Cukup mahal. Baru gawe na to döfi. Ni tali-tali bakati, ni tali bakati. Ba dua kali mutali, sebi ua. Awena lafatali dua rozi. Awena lasoso. Ya. Andrö abua. Awena tola awai sa setelnia dua fatelu fakhe. Awena awa. Börö döwö si imane ya, andrö manö halöŵönia. Harus halöŵönia bö selingan-selingan. Andrö fatelu fakhe awena. Soföna ua, dua macam nihalö ua ba ladari. La. Samacam nibali'ö si'e sacua-cua. Nibali'ö baru atau u'i saoyu-oyu. Nah, carania wamazökhi ua da'ö, me no lahalö moroi ba danö, lasisika lakise'ö. Ya, ya. Awena larino. La. Na no aefa larino la'ohoi'ö. Lau. Awena laböbörö ena'ö hulö ni zinali. Ena'ö hulö zinali, awena latohu. Terus awena la'oli'ö. Si mane fakake nifazökhi danö, olita, onogeu, famolo, faso, famaruhu, owaha. Andrö fakake nifake. Aona soso faoma siua. Andrö alat bawa ini halö-halö ni okuna ba mangazökhi wanoso. Wanoso ladari. Ladari ade me böröta. Udah si mane alat tenun mena ia na ba nukha. Ah, ya, faböi sidu, sidu. Faböi khöda, faböi khöda. La. Molo ya'ugö, Ama, mungkin asese rongo-rongo, börö na ufaigi mege ndröfimö, no 82 fakhe. Mungkin oya ötöröi ba khöda danö niha andre. Hadia hede manö la'oguna'ö baru de berta hadia di ha ba khöda ba Komo andrö, ma no irai göi örongo ba mbanua bö'ö, zangoguna'ö ladari ate me bö'ö. Di mana-mana tempat no pernah u'ila. U'ila ba Teluk Dalam, entah nifazökhira atau hadia, na ni'ölira. U'ila ba Lölöwa'u, ba Zirobu, u'ila ba Lahewa miu. Oh, u'ila ba Lahewa. Berarti tola tamane wanguma'ö, tenga moroi ba khöda andre moroi ba Komo. Sabua Tanö Niha. Jadi, tola tamane sabua Tanö Niha la'oguna'ö me böröta. Lö nukha, Bang. Ya, iya. Berarti fatua lö la'ila nukha ni si mane moroi ba kain sutra andrö, beludu, lawa'ö ba khöda böröta lö. Jadi, atau tariko lawa'ö böröta, berarti da'ö ni'oguna'ö niha khöda andre böröta, ya, ya, si mane. Ya, ya, fefu. Lö huna nukha niha me föna. Aha, aha. Lö huna nukha niha me föna. Lö ine nikhamöku bani. Itunu-tunu amaku da'ö yulurö nukha niha me föna. Muhawa manö u'ila baru sare. Hira lawa hira macu. Awena ma'ifu tedou, ma'ifu wange'ila, andrö na fazökhi da. Na u'ila ita. Iya. Lö nukha me föna. Udah ke ba to sasa ba de danö niha. Harus la'oguna'ö, so. La'oguna'ö. Ba hadia di manö alat ni'oguna'öra atau nukha no mege andre, hadia di baru hadia atau u'i hadia ni'oguna'öra ba ginötö walöwa si mane ono nihalö mena, ma si manö göi no matua. Hadia lafake gati-ati, kan mane ano mege, Ama, lö hadöi nasa nukha me föna, ma si mane ana'a me föna lö hadöi nasa. Na me böröta hadia manö ni'oguna'öra si tobali kama-kama nono nihalö, na inötö möi nihalö. Na kama-kama nono nihalö me föna, urhas kali so ati-ati, tenga ati-ati na. Saru dalinga. Saru dalinga. Tapi na si mane niha biasa-biasa manö, lawe manö wahacaku. Lau kuli, lawe ba. La, au na, na inötö möi ira ba gereja, ina ba, ke lawe bohu tuturu. Salahi wahacaku. Si mane tu na mangowalu, lawe manö bohu tuturu. Ada punga sesökhi la, laheta wahacaku no mege, la salahi. Ka aku samo sa bulu da bale, ha u'ila lari koine ma lahalö ia ba ha baruho. No isa da, mungkin tahun 50-an da. Da. Baru mulai da sekolah tahun 12-an. Baru na sekolah tahun lahar ka. Ya, ya. Baru ya. Lahar da no ifake. Masih auri ya da, wahai di mai. Ka aku da. No ifake. I'ila örögu ifake baru holu, ba ifake ku ila da. Luar biasa. Aha khö dödö wale wa auri niha ba ginötö Jepang da. Iya, iya. Paling dumana niha ba nukha ba ginötö Jepang. Ya. Ifa'ese me nai ma'ifu bosi wa'auri niha, alö gefe menurut da'ö. Ada nifake firö fomana böli nukha. Da'ö pertama zi so nukha ba daerah khöda, ba pedalaman menurut da'ö, marika, tariko, linu. Tölu ngawana. Linu, hadia linu? Linu ade, Ama? Lö u'ila hewisa, hulö sela-sela, ila wawo sela-sela. Omo döki-döki mai hula bölö rapi. Fatenga wena imöi taba fasa wowo di nukha me föna. Latöröi dalu danö misa sama balu. Lau nono. Oh, latöröi. Lafasao misa. Lafasao, latöröi nomo. Ba zara wiki möi ba Kunistolu iföna. Ata'uni. Ata'uni. Lesi fahu. Balawa ma'o ki. Jadi mungkin ireki da'ö ya ini, jadi sawakölö fefu. Sawakölö. Tola be khöma informasi. Dar sawakölö na ina kekal dania ena tobali fanötö ba ndraono nafu. Sawakölö. Börö na mate si mane agada börö sangila mancun. Börö na lö masofu, Ama, tatu olifu ndra'aga. Jadi andrö wa ono mai sawakölö no tola öfatunö khöma. Fönada tobali haluo masai andrö matohu ke wangombakha wa si mane andrö wau-wau miföna khöma. Wau ring. Oke, lau sawakölö. Lau la. Ta'ana fo.